Mane bat mane siyong aide, mui uju uju bat honge. Siyong siyon mogo hoda do, bat habela, hale pet puron guri ela, sindi moha punyo sanchoy goccho, aro gori songho dan, otto poriskar dan, ittedi ittedi dan, pegoda ucche tenga dan, ponchosil loyo, aro desona sunibao sunyo. Te ini hoda hoda ekkunu mui ekkan honge olode, tumi hono jagat bera jeyo. Bera jeinei je amar hoda maje moddhe mo obhiggotani Buddho hoda hoi dim mui. Sini bises gora poribo si. Hitti, mui hoyto mor ekkan nijore jahir gori mitti, mui toma idu hom, iye Buddho hoi dasiye, iye Bonobhante hoi dasiye. Toma tumi bises gori prosur khomota lagibo sokkene. Tumi khomota jodi rage no maro de oi, sokke mohot na tumi moha dukko poriba. Jiyan hono Bhogoban Buddhor hoda noi, jiyan Bonobhanter hoda noi. Mui tomare jodi hong oi, Bonobhante hoye, Buddho hoye, tumi jodi seni goro de oi, sokke bul pode misguide oi jeba tumi sokkene. Sokke tomar dhormo gorana hono ortho bohon no obo sokke de. Te tomattun sonotte olode, amattun jokke ase dokken gyanan nei, amattun lagette ekku hi boi pora poribo. Bhogoban Buddho hodani hono mije noi. Sini jene boiyot lega age, sini right, sini thik. Amattun se doge milei sa poribo. Mui je somosto, jemon sudro mande je somosto hodani hoyi, mui je somosto hodani hong, bhante je somosto hodani hodon, sunileyo tumi sini grohon no goriba soje. Ar protyakhyan no goriba. Gome dale age mile seba hodani, iyen Buddho doge, Buddho hoda doge mile na no mile? Milile grohon goriba, no milile ekkete ju juri thoi diba. Sino somalochona no goriba. Somalochona tumi gorle ede gotte, ede gotte sokke oi dangor oi jai de. Haje sini, siniyo hodokkani punyo poribotte opunyo sristi oi, pap sristi oi. Haje sini tumi no guriba. Haje tumi do tomare ete mui probojim de tomare prai bono biarot ikkungi o. Haje tumi Bonobhantere lab peyo, ar Buddho do haje ageyo age. Bonobhante amare sotik pottan degei diye. Buddho se age bohut 2500 bojor degei diye, hintu sini do ami no pei. Bonobhante Buddho hodani dori duri oi, buji buji, amare bujei di, oi ami Bonobhante hoi di ayo. Hintu je sini Buddho hoda. Bonobhante je somosto hamani gocche, je somosto degei de, sini je bekkani Buddhor hoda, Buddhor theory, Buddhor iye. Haje tumi sengini gome dale, dhormo, punyo, jaha kichu ham goro, bana hi hon dele je punyo obo siyen noi do. Toma dagodi ikko manje bhat hei no pare, tare ek side bhat hile moha punyo obo. Ukko manje lega pori no parer, hile tare mo pachat tenga dor ja polo ja, siyeno moha punyo. Ami sin judiyo hoyto no degi, ami mone gori de hi hon gele, bana bane baire sigun dile, songo dango le punyo obo, bohut sanye manye dage baja punyo re hetu age. Tomar oda mon chitto guri nibo guribo de ai de, mon chitto bo tumi sanyori, dan dede somat, tokke dole dale bichej guri dan diba. Jemon danor proti, kormor proti bichej guriba. Tumi je songo dan golla. Ba bhante dage dan gojje, jemon Bonobhante hoi. Sokke amare hoi di, ekbar hotte, tumi gele hoi de, Bhutto Nirban Sutro bo hoi dung. Ei jemon tumi amare bhat dung. Bhat dile hi, hi punyo oye? He? Ayu, borno, suk, bol, progga. Pacchen jinis lab oi bile dayok oi. Hitti? Ami sara din ante amare hoi dibatte hoide sokkene ei, iya, pindo dan dile ba bhat dan dile ei pacchen phol pai di ayo. Te sonotte ei manob jibonot ami onek kichu ham gori. Hintu ekkan atte guri de bekkunotte hoide ami sukkun. O? Tumi seyo de, joto kichu ami tenga poije income gori na keno, lega pora sigi na keno, ebong ki bebsa banijjo gori na keno, ekkan to hoide mane sukko nami. Suk siyen saririk suk oi pare, manosik suk oi pare. He, bekkani siyen ekkan suk oi pare. Te sukko no de pedo sene, suk oi pare mane haman gorano poribo. Mui jodi bana bana monge o suk ai, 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 mui goronge osuk oi de hamani. No pem do. Amattun sohotte dokatte, bekkune jokke sukkon togan, se sukko hamani gorana. Prottek prani suk togan. O, jemon sabur hugurbo. Tayo bhat hei no pele, tayo suk togatte no ne o. Bek prani matre sukho abhilashi. Ami suk toge, hiye hoito dhormo loi toge, hiye hoito dhormo chorcha hoide se hiyongot se dude. Ekka guri bole paileyo se sukkun bojoman suk dibo. Jemon ei jogot songsar onitto. Bujile se no nitto de, no bujile hi? Te mui ecchung helle mor hi hoide? He, mui hembe, te hi guribe de more tui? Hintu ei jogot song na de onitto. Hiye jon omor noi. Oni no sade. Tumi so ei jabot ja pidi manuj jonmo oyondi, ikko manuj omor ayeni? Nei. Omor te daga dokko manuj hamra hamri guri molakkun de, dokko manuj mocchon. Se undi bade lagde, ena kono hamra hamri guri molakkun de. Ore no se, hiye jon omor nei, te tumi ami omor tebonge? No tebong, bekkun jebong, te hi nibong se? Hi nibong se, goran ni paribo, heli mani paribo goran? No paribo, heli abe ni paribo? No paribo. Jemon Nawab Sifullah hoide bu, jokke tara pasi dadon mare fellon. Ei batte bujilonge hoide, ei Banglar hoide, iyan hoide matro jonmobhumi, odhikar noi hoide, te bana bana hotte. Motto hola hotte siyan te, jokke tara pasi dedon bo hotte. Ei batte buji pailunge hotte, iyan ei hissu noi, ei prithibi. Bana jonmobhumi, matribhumi mori iyan hotte. Jonmo oyo, mori. Ei thik todrup amiyo jonmo oye moribong, prani matre ami moribong, hil oi jabong, ekkuno hoda olode. Hil oi jaba tumi, tumi ta agede proshno no lone, heli abe tui ta hajai, tenga lo puribo adollu. O, heli aro thik gora puribo, hudu thembo si, hon jagat udimbe mui, thik gora no puribo, ile Uttara gele omuk jagat jem, ile Bosundhora gele omuk jagat thembo, ekkan hoda hoda upoma dongotte ai. Thik todrup amiyo mole hudu jabong, se agede thik gora puribo desi. Hudu jebong, hilo thik guribong, bana modi thik golle no obo. Ei punyo hon bole. Dukko be ami sona jonme nei o. Ecche bedi du, dibe oma no bana otte bande adu pire oye honde ekka ole. Te bedi aro hoto bedi utpotti oye thik nei, se do tale gastric no ole thai. Hicchu ole gastric no ole thabo. Aro nana prokar bedi. O ta bada, pressure to aje sen ole nei ar sen. Ekka se sara jona more porjonto sen age amar loge loge sen ai de. Ar onatta. Amar nijor noi bole onatta. Hono atta noi de, mo ei je ghor bari, mok, puo je, atta noi de siyen. Nijor noi de. Jonmo oye lak pabi oye, ei durot ses. Ei je jonmo oye, okto ole jebongoi, ei sini babona gorana. Ar suddo no palle ole, oi moronor sidi babona gorana. Moronor je jogote mane bek manuj moribak, ei mocchon, otide mocchon, bortomane motton, bobissote moribak. Ei sini babona oile naki moronor sokke no dorai de ai de. Jara moron sini babona goron, tara sokke moronor no doran de ai, mane nirbik guri thei paron de ai de. Ei sini babona guriba, ei sini babona gotte, jedok gulon baji thei, gome dale thebong, mori gele do hade mori jebongoi, sokke jate onusosona gora no pore ai de. Jemon amare Bhogoban Buddho, bhikkhunore hoye, emon ham guriba jahate motor phola onusosona guri no po. Sedokken ham guribatte hoye de ai de. Tomar uttorodhikar jahate tumi nirbana lab guri sedokken hoye de ai de. Thik dayok dayikareyo hoye de, gome dale theba, gome dale punyo guriba, gom ham guriba, harap ham judiyo gora pore, ekbar golle sini mono udile no guriba tumi harap ham ani. Bul okkone gora jai. Manuj matre bul oi, amaro bul oi, tomaro bul obo, ei. Se bulani ole poroborti jonmo, poroborti jahate sen ditiyo bar akromon no gore, aro sen ekkan sotorkota nai de. Aje jai hok, tumi ecche punyo goccho, are ageye goccho, bobissote bari aro guriba, monan gome dale pobitro guriba, monan gome dale thoba, manye je jebala hole odok, tumi sen ole tho mane jemon bhante dorsona dileyo, ekka tumi sen gome dale bibesona gurinei grohon guriba de ai de. Tomar jibone hajor lagile grohon guriba, no lagile ekkeju jui thoi diba, somalosona no guriba. Haron amar sette poripunno gyan noi amattun de. Haje ami hoyto maje moddhe ei je bul oi pare do. Haje tumi sen stop kani no gurinei, judi tomar sen haron la jui guri ekkeju thoba, gomane hajor joba de. Je jai hok, tomar enne gurinei dhormo sadhona jagroto hok, porisese mori geleyo, mori do ekdin jabongoi, jahate porisese nirban lab gore, hoyto ekkan ashirbad gurinei, mo hodan thum guri lunggi ai.